144-нчю аят. Суратул Аърафдан. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس. Аллагьу Таала айта, قال, айтды, гьей Аллагьу Таала, يا موسى, гьей Муса алейгьиссалам, إني اصطفيتك, мен сени тангладым, على الناس, адамлагъа, адамланы арасында сени тангладым. Ону алдындагъы аятда биз охуп гетген эдик, Муса алейгьиссалам Аллагьу Тааланы гёрме сюйген. Тек Аллагьу Таала огъар о масъаласына жавап бермеген. Неге тюгюл, о гючю чатмай болгъан Аллагьу Тааланы гёрмеге. Гьали нечик де о мурадына етишмегенге гёре Аллагьу Таала башгъа яндан Муса алейгьиссаламгъа берген ниъматланы эсгере. Ай, бу мурадынг болмай къалса да, кёп булай башгъа Аллагьу Тааланы ягъындан сагъа болгъан яхшылыкълар бар, олагъа шюкюр эт деген кюйде. Энди мундан бир пайда алма бола гьазир. Гьали адам бир затны сююп, сонг шо мурадына етишмей къалса, дайым шону ойлашып, шогъар пашман болуп турма тарыкъ тюгюл. Неге тюгюл, бир-бир масъалалардан магьрюм къалсанг да сен, кёп булай башгъа яндан Аллагьу Таала сагъа берген яхшылыкълар бола. Багьа береген заманда дайым бир болмагъан, мурадынга етишмеген масъалалагъа къарап, шогъар гёре багьа берме. Ай, бир бу якъда бир ишинг бажарылмаса, бириси янда кёп зат Аллагьу Таала ишлеринг сени онгара, огъар гёре шюкюр этмеге талап этилине. Шунда да, قال يا موسى, гьали о Аллагьу Тааланы гёрюп болмагъан сонг, Аллагьу Таала айта, гьей Муса, إني اصطفيتك على الناس, мен сени танглагъанман. Нени булан танглагъан? برسالاتي. Рисала, яни элчилик деп олай айтабыз дагъы биз къумукъча. Мунда рисалат деп жамъ булан гелген. Гьали Аллагьу Таала ону элчи этген. Тек мунда рисалат деп айтагъаны, кёбюсю алимлер, муфассирлер айта, шо Тавратны Аллагьу Таала, гьали о Ифрад тюгюл. Асфар деп айта, о бир китап, китап этип берген. Скрижаль деп айтыламы къой русча? Орусча скрижаль. Да, шону шо санавлугъа гёре, برسالاتي деп, шолай Аллагьу Таала да мунда шо послания, множественном числе, гьали русча айтгъанда, бир тюгюл, бир нече. Законный. Наам. وبكلامي. Къара, Аллагьу Таала огъар Тавратны, шо китап-китап этип Тавратны йиберген. Муна бу бир хас этмагъыны, тангламакъны бир проявлениясы. وبكلامي, калам, ай, Аллагьу Таала булан сёйлеп. Аллагьу Тааланы булан, ондан къайры дагъы булай, нечик айта, тувра Аллагьу Таала булан сёйлеген пайхаммар ёкъ. Муна гьана шуланы эсгерип, Аллагьу Таала айта, فخذ ما آتيتك, сагъа мен берген шу ниъматланы ал, وكن من الشاكرين, ва шюкюр этегенлерден де бол, дей. وكتبنا له, гьали буса برسالاتي деп алдагъы аятда эсгерип гетдик дагъы, Аллагьу Таала шо китап, Тавратны китап-китап этип йиберген. Гьали онда, о Тавратда Аллагьу Таала не язгъан, нени борч этген, не насигьат, ваъзалар эсгерилинген, ону айтажакъ. وكتبنا له, كتبنا, биз яздыкъ, борч этдик, له في الألواح. Алвагь шо, гьали лавгь деп, гьали дёрткюллю бир, обычно бир агъачгъа, затгъа, язылгъан затгъа лавгь деп шогъар айта. Доска деп русча айландыргъанда, энди Муса вакътисинде бир-бир муфассирлер айтагъан кюйде, о агъачдан болмагъан, ташдан болгъан деп айтылына. Нечик де шо, гьали шо бир лист йимик алып, оьзюнден язылгъан затны охуп пайдаланагъангъа гёре, лавгь деп шолай айтылып къалгъан. Айтып гетдик дагъы, русча скрижаль деп айтылына. وكتبنا له في الألواح من كل شيء. Бар да затдан, ай, бар да адамлагъа тарыкъ, герек, акъида масъалалар болуп, Аллагьу Таалагъа тюз инанагъан кюй болуп, шариат масъалалар болуп, къылыкъгъа байлавлу масъалалар болуп, барын да шоланы биз яздыкъ, дей Аллагьу Таала. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا. Ваъза, насигьат болгъан гьалда, баян этилинген гьалда, من كل شيء, бар да затдан. Ваъза, насигьат этилинген гьалда ва баян этилинген гьалда деп, яда мавъизатанны да ва тафсиланны да гьал этебиз мин кулли шайъинден. Яда буса كتبنا дегендеги шо замирден гьал этсек де ярай. كتبنا, биз яздыкъ, موعظة وتفصيلا. Гьасили, ваъза, насигьат этеген гьалда, тафсилан баян этип. Гьасили, англашылмайгъан масъала ёкъ онда, бар зат ачыкъ. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء. تفصيلا. Гьасили, фаслу, баян этип, айырып, бар да адамлагъа тарыкъ масъалаланы. فخذها بقوة. Сонг Аллагьу Таала айта: «Ал», — дей, бу Муса алейгьиссаламгъа хитап. «Ал ону, къабул эт, ону булан амал эт, بقوة, гюч булан». Гьали бир гючюн салып деп айтыла чы къумукъча, гьали бир ишге урунагъан заманда гючюнгню салып урун деп бола. Ай, бир енгил алмайлы шону, къаст этип, ерине етишдирип, камил кюйде юрют деген маъна. فخذها بقوة وأمر قومك, وأمر, дагъы да сен буюр, قومك, сени халкъынга, ай, Бану Исраиллеге, يأخذوا, олар да алсын, بأحسنها, инг де шо тизив болгъан ваъза-насигьатлардан. Гьали мунда بأحسنها деп, гьали инг де яхшы болгъанларындан алсын деп тура маъна берсек, шолай перевод этмеге ярай. И ондан булай затны англамагъа бола. Гьали лап да арувлары бар буса, значит, ону къаршысында более бираз яда менее арувлары да болмагъа бола. Гьали агьсан деп, гьали нечик айта о? Афъалу тафзил. Да, афъалу тафзилни къолласа, значит, предпочтительный де бола, и бираз ондан тёмендеги де бола. Махсул алай. Да, о саялгъа мунда Тагьир ибн Ашур айта, гьали «وأمر قومك يأخذوا بأحسنها»гъа айта. Гьали أحسنها, инг де яхшыларындан алсын, бу وصف مسلوب المفاضلة дей. مسلوب المفاضلة. Онда муфадала ёкъ дей. Гьали о агьсан болуп, ону Аллагьны каламы бар да бир, наам. مسلوب المفاضلة буса, не учун بأحسنها деп айтгъан? مقصود به المبالغة في الحسن. Шончакъы да савлай, бары да тизив, олагъа, о саялгъа тизив, лап инг де тизивюнден алсын деп айтып, барысы да арув, шо кепде ор даражадагъы калам саялы, къайсына да шо сёзню къоллап къойса да, тек ону къаршысында асылы зат ёкъ ону. Бир осал турмаса, опасно. Гьа. А вот шаг вправо, шаг влево. Гьа. Аллагьгъа бир йимик чи. Алейкум салам ва рагьматуллагь. Гьали шу биз гьали эсгерген маънаны булай башгъа мисал булан англашдырма сюйсек, гьали, допустим, савдюгерчи емиш сата, алдында кёп зат, емиш бар. И алма гелген бир адам о емишден, ону гьана, ону шо ягъындан ал, лап да тизив емиш шо, деп бир ишара этип гёрсетди о. Гьали о адам англамагъа бола булай. Я, бу якъдагъы лап да тизив буса, бириси яндагъы, мисал учун, сол яндагъы емишлери о кепде тюгюл. Лап да тизив деп ону айтды деп эсине гелмеге бола. Тек о савдюгерчи сатагъан шончакъы да бары да емишин, оьзюню емишин тизив гёре, шо къайсына ишара этип, инг де яхшы деп, къайсына да айтмагъа боламан дей о. Гьали бир янына багъып айтсам, о бириси янындагъы бираз лап да тизив тюгюл, бираз осал деген маъна тюгюл, шо ягъындан айтаман десе, биз ону сёзюн къабул этер эдик. Гьали шунда да «وأمر قومك يأخذوا بأحسنها» дегенде, ай, сен де, Муса алейгьиссаламгъа Аллагьу Таала буюра, сени къавмунга, халкъынга буюр, о Тавратдан инг де тизив маъналарыны олар да алсын дегенде, бир-бир маъналары тизив, бирлери тюгюл деген о мурат тюгюл. Барысы да тизив, тек барысы да шо тюз, лап ор даражада болгъангъа гёре, къайсына да шу сёзню къоллап къойса да ярай деп шуну айта. Бары да къыйыша буса да, Аллагьгъа вообще къыйыша. Наам, тюз шу. О саялгъа وصف مسلوب المفاضلة مقصود به المبالغة في الحسن. Маслубну айталы. Бир тамаша. Гьали «بأحسنها»-гъа шу وصف дей. Агьа. وصف مسلوب المفاضلة. Гьа, ёкъ. Ёкъ, муфадала ёкъ. Как раз вот. А не учун къоллагъан? مقصود به المبالغة في الحسن. فقط. Факъат. Шо саялыгъа «بأحسنها» деп шолай айтгъан. مسلوب. مسلوب المفاضلة، نعم. Гьали «بأحسنها», гьа, Тавратгъа, алвагьгъа къайта. Гъайругъа къайтмай. Да, гъайругъа къайтмай, гьа. Сен айтагъан зат англама бола да, о гъайру ёкъ. Наам. Наам. «وأمر قومك يأخذوا بأحسنها». Сонг айта Аллагьу Таала: «سأريكم دار الفاسقين». «سأريكم». Тувра гьали маъна берсек, «سأريكم», мен сизге гёрсетежекмен, «دار الفاسقين», пасыкъланы дар, ерин, токътайгъан ерин, олагъа болагъан иш деп айтып къойсакъ да ярай. Гьали мунда бираз муфассирлени арасында хилаф бар. Не маънадыр? «سأريكم دار الفاسقين». И бу ерге не къыйышывлу? Гьали мунда «وأمر قومك يأخذوا بأحسنها», сонг «سأريكم دار الفاسقين». Кёбюсю муфассирлер айта, бу услубу тагьдид, къоркъув бермек. Гьали бираз алда Аллагьу Таала буюруп тура чы, сизге Таврат йиберилинген, алвагьлар йиберилинген, онда Аллагьу Тааланы буйрукъларын, гери урмакъларын сиз къатты кюйде юрютюгюз деп Аллагьу Таала буюрду. Сонг буса «سأريكم دار الفاسقين». Ай, эгер де сиз енгиллик этип юрютмесегиз, шолай пасыкълагъа болагъан ишни мен сизге гёрсетежекмен. Ахырда да олар асылы гьалак болажакъ, мурадына етишмежек деп, шо тагьдид, асылы Аллагьу Таала къоркъув бере. Онда Жалалайнде бармы? Как раз шу сен айтагъан, мунда айта: «فرعون وأتباعه وهي مصر لتعتبروا بهم». Сиз ибрат. Гьали о «سأريكم دار الفاسقين», пасыкъланы ерлерин, ай, гёрсетежекмен, он гёрсетмекни, гьали мисал учун Фиръаван тургъан ерлерин алсакъ, олар Аллагьу Тааланы буйрукъларына мутигь болмагъан сонг, олагъа болгъан ишни мен сизге гёрсетежекмен. Гьали оланы Аллагьу Таала гьалак этген чи. Ай, сиз де шолар йимик хантавлукъ этсегиз, шолагъа болгъан къыйынлыкъ, балагь, азап сизге де болажакъ, сизге де гележек деп, шо ягъында. Бану Исраиллагъа, и бизге де шу. Бар да халкъгъа да. Бар да халкъ. Шо кепде башгъа Аллагьу Тааланы ягъында особый халкъ ёкъ. Бир адам да Аллагьу Тааланы ягъында. Олар айтагъан кюйде тюгюл. Как раз биз ахшамгъы дарсларда гьали бираз алда охуп турадыкъ. «ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب», – дей Аллагьу Таала. Она сабабун нузулгъа къарасакъ, кёбюсю муфассирлер эсгере, бусурманлар да, христианлар да, жугьутлар да бир-бири булан сёйлеп эрише болгъан. О жугьут, христианлар айта болгъан: «نبينا قبل نبيكم», бизин пайхаммарларыбыз сизин пайхаммардан алда гелген, «وكتابنا قبل كتابكم» дей болгъан. Олай макътана болгъан. Сонг буса бусурманлар олагъа жавап бере болгъан: «Я, бизин пайхаммарыбыз خاتم النبيين, ахырынчы пайхаммар, وكتابنا يهيمن على الكتب, бизин китабыбыз», о гьакъ, герти сёзлер олар. Алда бары да гелген китапланы гьукмусун тайдыра, буза деп, шолай бир-бирине ёлугъуп, олар баягъы шо янгыз шо маъналагъа акцент этип, биз, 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 биз деп турагъан заманда Аллагьу Таала Къуран аят тюшюрген: «ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب». Я о сиз умут этеген кюйде тюгюл, онда хитап бусурманлагъа. Просто мен, ахырынчы пайхаммар бизге йиберилинген, бизинки лап да гючлю, бары да алдагъы китапланы гьукмуларын тайдырагъан китап бизде деп, янгыз шолай айтып-айтып, шогъар аркъа таяп иш болмай деген маъна. «Лайса би аманийикум ва ла аманийи агьлил китаб». Гьасили, я сиз умут этеген кюйде болмажакъ иш, я о агьлул китаб, китап агьлулар, христианлар болсун, жугьутлар болсун, я олар умут этеген кюйде болмажакъ. Бары да халкъгъа бир йимик правила бар. Недир о? «Ман яъмал суан южза бигьи». Ким гюнагь иш этсе, терс иш этсе, ким зулму этсе, южза бигьи, шо этген ишине гёре Аллагьу Тааланы ягъындан огъар жаза болажакъ. Бусурман болсанг да болажакъ, бусурман болмасанг да болажакъ. Олай, мен бусурманман, олай буса магъа ярай деген, олай адилсизлик ёкъ Аллагьу Тааланы ягъында. Бир де Аллагьу Тааланы ягъында особый народ ёкъ, я особый адамлар да ёкъ. Лап да Аллагьу Таалагъа ювукъ болгъан къуллар, мисал учун айтаман, тангала гюнагь ишлер этме башласа, Аллагьу Тааланы гёзюню алдына олар тюше. Битди. О палан адам нетип къойса да ярай деген зат болуп боламы о? Шо кепде лап да пасыкъ адамлар Аллагьу Таалагъа къайтса, Аллагьу Тааланы алдында о адамлар гётериле. Саурикум дарал фасикъин. Саасрифу, сонг айта Аллагьу Таала: «Саасрифу ан аятияллазина ятакаббаруна фил арди бигъайрил хакъ». Саасрифу, амнау маъна, тайдыртажакъман, гери уражакъман. Ан аятия, ан аятия, мени аламатларымдан, муъжизатларымдан, ай, мен йиберген муъжизатларны гёрмежек, олардан пайдаланмажакъ. Кимлердир? Аллазина, олай адамлар, ятакаббаруна, оьктемлик этеген, фил арди, ер юзюнде, бигъайрил хакъ, гьакъсыз. Гьали бигъайрил хакъны эки тюрлю кюйде англамагъа бола. Яда гьакъ тюгюл, батыл бир маъналарындан оьктемлик эте. Гьали бираз алда биз эсгерген кюйде, мисал учун, гьали сионистлени алайыкъ, оьзлерини батыл дини булан олар оьктем болма сюе. Батыл, ялгъан дини булан. Она бигъайрил хакъ. Яда олай англамагъа болабыз. Яда оланы къояйыкъ. Мисал учун, бир бусурман адам: «Мен палан тухумданман» яда «Мен палан миллетмен» деп, шону булан оьктем бола о. О гьакъ, оьктемлик болар йимик гьакъ маъна тюгюл о. Не тухумдан болуп къалсанг да. Бигъайрил хакъны яда шолай англамагъа бола, яда буса бираз башгъалайча англамагъа бола. Оьктемлик эте бигъайрил хакъ, негьакъ. Ай, нечик оьктемлик этип къойса да, оьзюгер оьктемлик тийишли тюгюл. Оьктемлик бигьакъкъин болуп болмай, тийишли кюйде болуп болмай. Тийишли оьктемлик биргине-бир не оьктемликдир? Ким айтар? Тийишли оьктемлик. Альхамдулиллах, бусурманман. Я горжусь этим. Ну, бираз оьктемлик деп айтылынмайдыр огъар. Мен айтагъан именно гьакъыкъат, шу герти кюйде оьктемлик и тийишли. Шолай эсибиз бар экен. Нет. Гьали о «мен бусурманман» деген, о булай изза бираз, о оьктемлик деп айтылынмай. Булай тасагьулан айтылып къала бир, «оьктем боламан мен, мен диним булан» деп. А мен айтагъаным, гьали бир оьктемлик бар, и шо оьктемлик, шо биз билеген маъна булан, и достойный. Да, да, тийишли оьктемлик, сёгюлюнмеген. Огъар оьктемлик деп айтмай, Фазла. Аллагьу Тааланы оьктемлиги. Аллагьу Таалагъа оьктем болмагъа тийишли. Это неизбежно. Мы думали, инсан булан байлавлуму экен? Инсан булан байлавлу оьктемлик макъталынгъан болуп болмай. Я горжусь, что я мусульманин деп айтыла дагъы. Сен айтгъан о изза. Да, о бир, гьали, гьакъыкъатул оьктемлик тюгюл о. Гьали гьатта булай айтыла чы, гьали оьктем адамгъа оьктем болмакъ садагъа деп бола. Гьали онда да, гьали сёзлерини биз лап дословно алып, зате придираться этме сюйсек, оьктем адамгъа оьктем болмакъ да шариатда садагъа болуп болмай. О просто гьали... Настолько нельзя это. Да, ярамай. А оьктем адамгъа ону оьктемлигине гёре жавап бермек, о ярай, тек о булай биз енгиллик этип, огъар гёре оьктем болдум деп айтып къоябыз. О оьктемлик тюгюл. О гьадис бар булай. Нечикдир о? Аттакаббуру алал мутакаббир. Смыслны айтдым мен. Гордыйгъа гордый болмакъ, это нормально. О булай, мин баби ва жазау саййиатин саййиатун мислугьа. Гьали Аллагьу Таала айта чы, яманлыкъ этген адамны жазасы яманлыкъ этмек дей. Гьали яманлыкъгъа жавап берсек биз, о шариат булан яманлыкъ деп айтабызмы огъар? Гьали мисал учун бир адам биревге зулму эте, о огъар гёре жавап берди. Гьали экинчиси жавапны биз шариат булан сыфатлаймысакъ, саййиа деп айтмайбыз чы. Да, да. Онда мушакалатан айтылып къала. Бир къумукъча бир поговорка бар. Яхшылыкъгъа яхшылыкъ — гьар адамны иши. Яманлыкъгъа яхшылыкъ — эргишини иши. Шону мен бир приятно ушатаман. Приятно это звучит. Нечикдир? Гьа, яхшылыкъгъа яхшылыкъ — это ничего удивительного, гьар адамны иши. Гьар адамны иши. Яманлыкъгъа яхшылыкъ — эргишини иши. Да. Тюз поговорка о, нече. Гьадис тюгюл буса да, маъна сагьигь. Гьадис тюгюл. Энди булай дагъы да бир айтыв бар. Гьали оьктем адамгъа оьктем болмакъ садагъа деп айтылына. Да, айтылына. Айтылына. Шо гьадисден айтыладыр шо. Айтыла буса да ярай. Тек гьали онда оьктем адамгъа оьктем болмакъ деп, шо оьктем болмакъ деген артдагъы сёзюбюз, о оьктемликге гёре айтылып къала. О гьакъыкъатдан, айтылып къала, гьакъыкъатдан оьктемлик тюгюл о. Шо وجزاء سيئة سيئة مثلها йимик, шо мушакала деп айтылына. Сёзге гёре айтылынып къалагъан сёз о. А так булай гьакъыкъатдан оьктемликни алып, о макъталынып болмай. Адамгъа вообще лайыкъ болагъан хасият тюгюл оьктемлик. Шо тюгюлмю иблисни уничтожить? Иблисни да бар да яманлыкъны аслусу оьктемлик, бар да яманлыкъларны, гюнагь ишлерини дейгенлей, бар да пасатлыкъны аслусу шо оьктемлик. Шо сионистлер, шо оьктемлиги бар шоланы, шо оьктемлигидир. Бар да бу сагьат шо болуп турагъан пасатлыкъны деп айтсакъ да, бир де шонда ялгъан сёз, терс сёз ёкъ. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. Гьали Аллагьу Таала шо оьктемлик этгенлерни такъсырлажакъ, оланы гьакъ ёлдан тайдырып, алдын алып. Аллагьу Таала йиберген муъжизатларны, аятларны олар гёрмежек. За то, что сгордились, Аллах наказывает. И бираз тафсил этип Аллагьу Таала айта: «وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها». Гьар аятны олар, муъжизатны гёре, لا يؤمنوا بها, тек инанмай. Инанмайгъаны шо оьктемлик себеп болгъан сонг, Аллагьу Таала шо оьктемлигине дагъы да шоланы адашмакъны артдыртып, шо кепде инанып болмай. Даже сюйсе де инанып болмай. Тек Аллагьу Таала гючден адашдыра деп айтылынмай мунда. Биринчилей оьзлер башлагъан о оьктем болмагъа. «فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم». Шолай. «وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا». Тюз ёлну олар гёре, гьатта гёрсе де, وإن يروا, тюз ёлну, لا يتخذوه سبيلا, тюз ёлдан олар бармай. «وإن يروا سبيل الغي», амма олар гёрсе адашмакъны ёлун, يتخذوه سبيلا, ону нечакъы да гьасили алгъасап ёл этип тута оьзлеге, терс адашмакъ ёлну. «ذلك», шу болагъаны, «بأنهم كذبوا بآياتنا», بسبب أنهم. Шолар бизин аятларыбызгъа ялгъан этген саялы, «وكانوا عنها غافلين», олагъа бакъгъан якъда хантавлукъ этген саялы деп Аллагьу Таала себебин эсгере. О ялгъан этмагъында, хантавлукъ этмагъында аслу себеби, опять, шо бираз алда биз эсгерген оьктемликдир. Шунда къояйыкъ, Аллагь буюрса.